Hello, ripengrang, na·simang sakantikon ia angni channel-ona rimchaksoenga. Anga video upload ka·gija jasa somairang ong·pilaha. Angni ripengrangko aro angni viewer-rangko, angni ia channel-ni member-rangko anga galchipa gita dakaha. A·selde anga be·enrang an·sengja aro dingtang dingtang ango neng·nikanirang bang·anigimin video-rangko upload ka·na gita anga man·jaha, na·simang kema ka·pabomo. Uaro uan daken anga na·simangni video-rangkoba visit ka·atna gita man·jaenga. Ango dingtang dingtang neng·nikanirang, saknanirang dongenganigimin anga julim ong·e dongenga, unigimin na·simang kema ka·pabo. Anga na·simangni video-rangko visit ka·atna gita man·jaenga, indeba anga gualja na·simangko. Anga angni ama dipete, anga be·en an·sengenga dipete, anga na·simangko dakchakna ka·dongenga. Anga na·simangko dakchaken, na·simangba angko dakchakenga. Indake anga ru·utbea salni ja·manosa da·o angni speech video-ko anga na·simangna ra·bapaenga aro na·simangni video-rangkoba visit ka·atna man·ja. Maina ango be·en an·sengijanirang gnang, mo, agangiminko agantaitaia gita dakaia. Atcha jeba ong·bo ripengrang, na·simang namtokengen ine anga ka·dongata. Angaba da·ode alamala be·enrang an·sengrokalangenga. Unigimin man·ode anga mikkangchi dingtang dingtang video-rangko ra·bagnok aro upload ka·gnok aro na·simangni video-rangkoba ia angni channel HMC Wagini through na·simangko visit ka·na anga ready ong·enga. Na·simangba angko dakchakpabo, angaba na·simangko gualjawa. Iarangsan angni na·simango mol·mole agane golpoe roatani kattarangde. Na·simang saoba gital ong·e ia angni channel-ko nisoode like, subscribe dakemingbana donatna gualpanabe. Ango dingtang dingtang nama content-rang dongja. Aro anga name edit ka·na gitaba ango camera-rangba dongpaja. Kangal mande, indeken jekon anga ia phone ge·sachi jakkalenga. Ichin anga video shoot ka·a, ichin anga edit ka·a, iachin upload ka·a, dakemingbana nama content-rangko aro nama digital camera-rangko on·atna na·simangna man·ja. Indioba na·simang kema ka·pachina. Aro ka·sachake angni channel-naba views-rangko on·e dakchakpachina, na·simang sakantion mol·mole agane angni video-ko ianon matchotatenga. Nisoenggipa sakantikon mitelbejok. Bye bye.